Innene ix Li Fernanda, yan ten 14 jaab', in kuuchil Carchá, Alta Verapaz, jun p'eel kuuch tudaan etel u b'oxil nukche', walak u kuxkintik u b'ajil etel u ja'il Cahabón. Jun p'eel wichil yajil in wilaj ichil a ch'isaja, le'ek a k'oja'an ch'upil ti tz'itz'i'o'on, u b'ukul u sudakil ti t'an etel tz'okolb'eel ich tz'ub'il. Ka' ti manel ti k'aatchi', jab'ix ti tan in wadik teche, tzaj a manel ti k'aatchi'. Le b'ililik, b'alo' tzaj u yilikech aj tz'äk yaj. Aj tz'äk yaja b'el u ka'a u b'ete' u wichil a k'aatchi', yok'lal a pektzil a yan teche u men aj tz'äk yaja. A k'oja'anil a yani teche u waxan, tz'ab'ani tech a da' toju'. Nuukte wa ki' wa ma' jun p'eel a da'a. Miki' u wichil a k'ik'el, k'ik'el o u wajil. U wichil a meyaj a da'a ti b'etaj u men a yajil le'ek tub'a ix menchu'oo' walak u k'ochol ichil u yotochil ilki'il kuxtal, ma' tach u chiitb'iloo' ichil u chukul t'an. Mentäkä ma' walak u naatz'iloo' ichil u kuuchil ilki'il kuxtal. Ma' cha'b'äl ka' yanak a yajil a da'a ti'i ma' u tz'akil a k'oja'an ch'upil ich ch'isaja. Mentäk tun a b'etb'aani u wichil u pach a meyaja, ich junket etel u yotochil ilki'il kuxtal etel u yotochil yaab' t'an lu'umil t'anil ti'i ka' tz'ab'aanäk jun p'eel u jok'eeb' etel u ti'alil nu'kul ka' chab'aanäkoo' ix menchu', ka' paatakoo' u k'ämoo' a anat tz'äk yaj ichil u chukul t'an. A meyaj a da'a ki' tin wilik, u men b'el u ka'a u yaante tulakal a ch'ajomoo' etel ch'isajoo' u b'ukoo' a sudakil ti'i ti t'an, ka' paatakoo' ti naatz'il ichil u kuuchil ilki'il kuxtal, ka' yanak jun p'eelak u kich'pan kuxtal. Ki' kuchi ka' paatak ti k'ochol u wichil a meyaj a da'a ich tulakal xuuk'il kaj.